Ecco nuovamente collegati con casa Citronello. Signor Giacomino? Signor Giacomino? Cu è che sta parla? Cu è che... Ah, Omar mi viene a trovare, che volevi, Omar? Ero qua alle prese con la mia lettura, dimmi. Disturbiamo? Eh, insomma, tanticchia. Come? No, perché sono... Sì, no, non è che disturbi, è che sono incazzato con chidda ccà, si ittà nnô lettu e vuleva fatto un pochettino di pastina e io sto morendo dalla fame, te lo dico, è un pirtuso haiu nella panza. Insomma, ti rendi conto uno ca s'assetta e idda ca 'un ni voli sapiri, non è ma, senti, se vuoi, ti stai dicennu, va a cucina. Allora, finalmente ora si compiace, ti stai susennu, eh, vedi? Piano piano, non t'arricampari, non t'allattariari, chiuisci 'u tafanariu. Che, come, scusi? Eh, su, ah, la fornacia, non è che ti pagava, che appena idda si susi, non è che avi modi corretti, ca si susi comu li persone civili. 'U tafanariu a picchiu, io sto tafanariu a picchiu. Ah, la gonna, voleva dire. Chi è, tu fai a lattaria, non ci nesci nenti, nenti completamenti, lasciami stare tranquillo. Ecco, sì, adesso il pronto, telefono. Pronto. Ciao, ah, tu si'. Sì. Male, male, mi è successa una cosa strana, strana, che ci tamponavu la macchina di un disgraziato. Sì, ora glielo devo raccontare. Ha tamponato la macchina. Sì, ha tamponato la macchina e poi t'avia cuntari, m'haiu sentutu male che ci haiu du' cosi. Le mestruazioni, mi vinniru, eh? Vabbè, non interessa a noi, dai. No, è perché, no, queste cose si dicono perché uno quando c'è il malessere c'è il malessere, questo si chiama disminorrea. Sì. Che siamo collegati, dai. Sì, siamo sempre col, se, notiamo noi, sulla cresta dell'onda, te l'ha diri, se, siamo sempre sulla cresta dell'onda, cu stu minchia di Omar che ne viene a trovare tutti i giorni. Cioè, nun ne pozzu chiù, no, veramente, noi dobbiamo, ci dici ca si resta a casa. No, cioè, ora ci cuntu. Chi mi cunti dda disgraziata? Butta, butta! Chi fici? Ah, che si metti sempri in malattia, sì, sempri malata, nun ci va mai a travagliari. Ora buttana, ca chissa camora è a San Leone. Sì, cu na coscia ccà e na coscia ddà. Ci sta siccannu puru, comu na ficu sicca, sì. Se ne, sta bagascia, chi? Sta bagascia, sta buttana, n'ha cuminata di tutti i culuri, ne combina di tutti i colori, veramente. Sì, ciao, ciao, ti saluto. Va beni, nni sintemu dopu, dai, poi t'u cuntu, che ora ci haiu a diri na cosa a un disgraziatu. Ciao, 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 ciao. Giacomino, ti devo raccontare una cosa, ti devo raccontare una cosa. Che tamponavu la macchina. Che è, che cosa mi hai detto? Ah. No, no, non ti arrabbiare, ora si arrabbia iddu. No, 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 no. Cosa? Ti tamponavu la macchina, sì, sì. Che ho tamponato la macchina. Hai sbattuto, hai sbattuto con la macchina, hai tamponato. Madonna mia, hai tamponato la mia macchina. La povera macchina, quannu me ne vaiu ô circolo, che cosa mi va a succedere cu tutti sti malilingui chi sunnu misi davanti appena vidunu sta macchina ammaccata, ah, lo stecchi stacchi mi sta vinennu! Cosa? Ah, lo stecchi stacchi, perché dalle vostre parti come si dice? Non lo so, che io, cosa? No, io, problemi? Sai che stecchi stacchi significa stecchi stacchi. Ora cosa senti chiù? Già, Omar, ora piglialo tu perché io sono me carduliani. Ah, no, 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 io ora io ci sto con mamma. Ce l'hai sto cramma! Te lo dico, no, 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 finiscila, no, no. Finiscila, finiscila, Giacomino, lasciati, sta fermo, sta fermo, Giacomino. Omar, non ti mi stai, fermi, Giacomino. C'hai sto cramma, sì, Giacomino, faccia bravo! Faccia bravo! Che combina, si ni va alla funerale. Eh, allora. Poi si arricampa, non è che tu che fai, poi si è tanga poletta, eh? Si dice stecchi, ah, no, stacchi, no, scusa, no, stecchi. Non te... Rifacciamo, rifacciamo. Ma ridimi di vero, ridimi. No, no. Maria, non è vero. Sì. Ma scusa, che siamo in onda? Sì. Ah, minchia. Abbassate. Abbassa. Abbassate. Abbassa. T'ammazzo. Dammi, no, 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 te la do, te la do, tutte, dammi, te la, no, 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 te...